Ad sa'ulu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kafa ni mujtama'ad mangule marak, malaka nabere tariga mana rige. Ay dam nagid kinni tama ni mal nokolayem. Awla nayleye. Ay nabere amay ne rigunko, mahma kan, saniku ay ke jima'ad inda sanbat fana nashtuqulem. Ama soldi inko akka kaleka alsa gufeka nokolaye. Ay dam nagid kinni ama soldi noktadiyem. Ay hab nagid kinni ama soldi noktadiyem. Ummangid muta'allimin nekinko. Tama mal aka hana bere tariga ne regenko. Mahma kan waqti bih wala, farem tikke mal noyam hafazo ri'a. Kafi video ay dam nagid kinni tama ni mal noktadiyem. Ni mal ke ni waqti aka hana bere tariga ne regenko hafnar hukinni. So, yalla. Edertiya, usub makina dame waynam. Oh, Khalid, ay kinni kor hitan dem ay tan no nakinni. Aywa, kafa ay kinni 500 shihtiya. Milyon, milyon kabra dam nehna ni mal. Ama mal malami no gahu kinni wala la? La, ummangid muta'allimin. Fahmanin ama malaka ya birin tariga ne regenko. Ama lino 500 shihtiya. Milyon, milyon kabra business aka fakno. Wala istismar aka habno. Ama istismar ko business ko tijara ko gayne nani soldi. Ama gid makina daminno. Mafi mishkila. Liannu hatu ama profit gayte tento malko. Wala ziyada gayte tento malko. Makina damatentum sabbata. Mishkila male. Lakin tama atu lito mal inko. Makina teleye. Hiyaw show off. Fulan tagina makina dame. Aknar ho, wala tagina hiyaw, oh, mashallah, tah gid makina dame teye, hiyaw kod wani sho, basa kod tame kinko, khalas. Ummangid, malah nadaw noltaninka, tama qalbed hiyaw, tah nokto wakinni, wala tagina tah gid mari makina damen, noko nakinni, yanam, hangalad hiyaw wayno. Ashan kida, ummangid, makina damno yakanko, usub tiya damno nolmatani, tama lino malinko, tijara ka fakishinno, wala istismar akabno. Ama mal ama istismar ko wala tijara ko gene, mala, usub makina daminno. Mala mitiya, usub arwa aka hadamna tariga, nahra gonoltani. Kafa ay kinni, mahma kan atu ishi ari tellenko, murtah takke, wala inketi ari kira ikfil, wala ari tay shome, tay ko hishe ko kan, ko kati, mayne sha'ari tekkenko, mahma kan, murtah takke, hatta aishe, haya kinni. Lakin, malah nablo ekkenko, lakin, atu masalan, mablaq, 3 milyon, wala 2 milyon hi, ari defiat innik lakal, ama 2 milyon atu sikte, ay layi tanito. Lakin atu, soldiya ka tamita tariga si regenko, ama atu are dame kako, are damit usub are, lakin tama ared atu she ad madefin. Anu na rige taban, ishi nah yako, ishi abbah yako, wala ishi dikile, ishi role, ad defito, basakka ta arwa kinni, akid taban. Lakin malah tablo yakonko, ama arwad atu she madefin. Liannu hatu murtah tak yakonko, kera are issekera, wala 1000 yako, wala 2000 yako. Atu tama ishe litu are, e maaki, issekera. Ama gid alsa alsa, atu wala mashtagalin, tama kumal alsa alsa kohoro bokinni, wala iggida iggida kohoro bokinni. Ama isaba tama lino malinko, ama are damnenko, mishkila male. Lakin ama damnam, ninne haddi fe wayno, ninne hna sakaro manguma, ma'e mablaq, ma'e soldi no bahta mekinko, aki mara ada hishinno, nanu ninne lel, aki aro daggahno. Ama haninko, malaka nabber tariga, narago kinni. Dahitya, televizyon mubul daggusnam aw allo waynunku gantah yukun afdal. Adige taban ummangid ay arwad ni mujtama'ad televizyon hinti marra dogolitiya kinni. Ama ay kinni lissa nayleyitani lissa muta'allimina ka hakki anne wayna ka kinni. Bima'na atu ummangid televizyon 24 sa'a ummangid televizyon algahtam tekinko, mal ke waqte inko tasgagalegid inko hinket kinni taksirem. Bima'na atu 24 sa'a televizyon himma gahte amal ku waqte mal ritenko tagada ku atu mustaqbal tallo mar'ita. Tagada ku lel atu khalas bera malaka bahan tariga tarago mar'ita. Amin sabbata televizyon mubul daggusnam aw allo waynan ganta afdal. Mafarritya mar'a. Ummangid ayna fikire mar'a algufnagid. Ya akhi inkilille ta mar'shinno lille. Aykinna malille murtaha neke wala mabsutin farhanin neke akatilla bisha waynam. Kafa aykinni ninni roh wala ninne tagina lille afrihe waynam. Soldi akfile waynam. Soldi hare waynam. Yan fikra lino. Ama aykinni tede huli tajirko bol shihtiya. Wala qabilako tagina mar'abana nek nahatanta. Taynu humanta. Taynu habantata. Atu ida disa shay ya'ni. Ida bayta gida andakin tadabbulitum. Lamma gida, adoh gida, tamana gida, Allahu a'lam. Ama yekinni kaddi tama mustaqbal aka narige tariga waynam kinni. Umman gid tama mar'a la yekinko ma lazim daruri manguma la mar'abno yekinko. Minko tama lino malinko amad hando. Walla tama ninne halle wayne idah, bas lazim tama akhi mari ta giddik masha Allah ta naba mar'a aben, ta gid mar'a aben nukuma. No. Amaya abno yekinko khalas kaddi lissa 100,000 sana adalnani. Ama yekinni ama aka soddi aka nayla ye tariga narago sondam kinni. Ayyu wahid tama ishi qadr istita'a yayla yegid kinni afdal kiya. Atu khalas tahgid fulan naba mar'a abek anu kayya ko ganal ziyada abu koyan hangala nodgahtu nalmatani. Ayyu wahid ku mablag istita'a atu jibil lito daguho muhganta. Abtul itan kinni hajisi sahla takke mar'aha ki mari fulan mahma kan hiyaw kod wanisho kinni. Mi'i mabte o yakha tati ay kinni masakin mabettishaho tahgid mal tagina haram. Atu dagu mabten kolel yakha tati bakhil. Andaha kaya ko kinni ta inkilele ishi barah wala ishi barah mar'isho tanam andaha kaya ko kinni tahgid mal. Lakin tama shatir kinti ay kinnabam tama malin ko hamal haranko tama mala mal haro fareh yanim wala yahesebeh yanim. Tama ishi roh yahay, ama mari mustaqbal aka fakkishitan, sinni hadara fakkishitan, bera sinni business wala istismar wala tijara aka fakkishitan. Ama yekinni shatir kinti wo fahim mal aka yaylayo farewam. Ama isabbata tublinin ko mangule tujjar mar'al mangum maharana, daguhum haran, tama daguhum yekfilin mal ama mango mal lel sama sinni roh sinni hadar aka fakkishitona aka yahayn. Ama isabbata nanu lissa adalnane kafa ikinni mar'al mangum mal harewayno. Ninne nellenku mishkila male, mahma kan ninni mal nellenku mishkila male, ala rahtak. Lakin aykin tamatu garoko idaba hitte bas hiyaw yoh yablona kinnite abta mar'a yekinko. Timan makawana umman gid irol betanam akid kafa tab'an umman tishidiko ba'id yekke wala dibut gaha qurba lekkem narige. Lakin aykinni ama yatu ishi mal taylayo wala ishi mal tahfazo ummani maka tarige. Waqti kinni kafa ikinni atu dibut gahte atu je arela beto waytenko umman gid irol betam yekkenko. Khalas umman gid tama kumal yalayo kinni aka tabbire wala aka tahfize mal tarago mareta. Lakin aykinni atu tama irol betanko ishe it'allim ale laka habanaka, ale laka betanaka ishe it'allim. Ama habtenko kumal mi'eti tabbaro de'to kito inshallah sin ta'jibe hako sin hatiminni umman gid mut'allimin mal awla naylaye gid kinni tama limal nohyam hifizem nohyam dibbirem. Narago noltani ama isabbata kafa mangole marak lissa adige kanane kafa lel ni mujtama hafiyar ho. Mi'eti aka hanene ka mal aka hanabire tariga mi'eti narago. Please tatiya share aki mara laktona ummanti aka yabbo ummanti tama mal awla yelayyem awla yabbirem ummanti arago. Please tatiya share abtona ama ibalel aykinni subscribe, like, share na habteni. Mi'eti ta barnamij wala hafno yarho inkid hafa kan irhikalel muta'allimin wo fahmanin akan ekkeka. Naw'o so kafitta tekinni inshallah yemite usub video sitta geyno kino. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.